Kümüre küsü yo Müdotso Thira. Putreto yo, tsütsüke, yo pü chepa tümüzü küsü yo. Yini künü küva sole, suki le chile rüzü zü kato. Atu Thevo chepa kümüre südo. Putreto yo tüpüta yesü chepa tümüzü südo. For the 22nd match of the day, Atul Suresh Shirol will play against Mr. Serai Tetseo. Mate ne pe wada. Referee cho zasi kaküsü katü kürao lü chepa kümüre küsü Müdotso Thira vetha. Nila Setio za shimo no konkret ho za püzü tome. Pütü mine pü vode. 30 seconds to that. Referee cho zasi kaküsü katü künao lü Müdotso Thira vere. Müdotso Thira chepa tümüzü pü, o chepa kütayo. इस खेल के बाद रुकुवे नेखा और अतुल सुरेश शिरोल खेलेगा, इसलिए आग्रह है कि आप दोनों भी तैयार हो जाए। Hi solo rüzü südo küva, Rukuve Nekha mu Atul Suresh Shirol yeni bu siri ne doti thi no no message va. Referee cho zasi kaküsü katü kürao le, Müdotso Thira, chepa tümüzü. Katü künao lü shi referee cho zasi kaküsü, Müdotso Thira vere. Mürüsü no rüzü chile lü yo Müdotso Thira, pü poza Sarü Thira, pü Gitrumami pü. Pü külhüjo tütse 29, pü müsi kg 80, pü rütro feet 5 mu inch 8. Putreto yo Lechüto Medo, pü poza Tüpüsho Medo. Pü yo mami pü, pü külhüjo tütse 24, pü müsi kg 75, pü rütro feet 5 mu inch 9. Katü kürao le Müdotso Thira chepa kümüre küsü. Uko tsühi pre-quarter final künü ta. Hihi uko match tüthau ne künü ta de bu hihi va la de. Eve sü ba zo. Pütü mine pü vode. Referee cho zasi kaküsü katü künao le Lechüto Medo vetha de. Puni vau tsü ve. Referee cho zasi kaküsü katü süo le Müdotso Thira ve kata sa tire. Uküsüze Atu Thevo, Vimele Thengo. Ho rachepe kaha pfü de. Atu Thevo rachepe müngo pfü de. Vimele Thengo. Pu püze Dikhamo Thengo. Pu Thipüzümi. Pu mepfo 22. Pu meshü kg lhan tako. Pu tha feet 6 ro inch 2. Atu Thevo, pu püze Kemesa Thevo. Pu Kidimami. Pu mepfo 23. Pu meshü kg lha tibur tiche. Pu tha feet 5 ro inch 10. Nano kiri dalo, Atu Thevo, rachepe mengo pfü kebe welo da. Yini künü küva sole 7th match le Füsato Tetseo chepa kümüre südo. Utretayo sa sü Nyekha chepa tümüzü südo. Nano kethia lo miji, Atu Thevo, rachepe mengo pfü kebe welo da. Rüzü chile, lükütha, chepa kümüre küsü oye, Yetrezo Nagi, Putreto yo, chepa tümüzü küsü yo Müdotso Thira. Yetrezo Nagi, pü poza Hidetule Nagi, pü setsü zopza la külhümi pü, pü tütse 31, pü müsi kg 88, pü rütro feet 5 mu inch 7. Müdotso Thira, pü poza Sarü Thira, pü Kejimi pü, pü külhüjo tütse 29, pü müsi kg 80, pü rütro feet 5 mu inch 8. Hi solo rüzü südo küva, Ketulu Mejira mu Füsato Tetseo nini bu siri kürüde vede no no message yo. Pütü hini pü vode. Kazüküro lü referee cho zasi kaküsü, chepa kümüre küsü Yetrezo Nagi vetha. Künao le, tübü kübole. Referee cho zasi kaküsü, katü süo le, Yetrezo Nagi vene.